Dá, je te convoque. Nítɛ́ nyí nyɔ́nɔ ce avocat gɔ́n din bó yi ɖɔ xó towe n'i. Je te convoque. Axɔ́sú gbe, Atɛjú ɖé gbe ɔ́ gosín mɛ. Je te laisse juste le samedi, le dimanche. Parce que nǔ ɖe a ɖɔ nú mi lɛ́ɛ ɖě kpékpé jɛ ce jí a. Tu dis maintenant que ɖe è ɖo guy man lɛ́ɛ wlí bɔ è nǎ ji han jɔ han. Nǔ e ɖɔ han tɔn ɖe wǎ yi ɖótó. A ɖɔ ɖe vidéo towe mɛ bó ɖɔ jɛ́n mɛ ɖé tɛ́, è ɖǒ ná ji wǎn yíyí sín han. È din a wǎ ɖo ɖɔ ké ɖé è wlí guy man lɛ́ɛ. Hwɛ ɖokpónɔ, xó nabí ɖɔ a ɖe? Ah, han, au moins han ko, artiste ɔ́ han ɖokpó wɛ nɔ ji a? A ji han ɖɔ, eo, a, eo, ɖe ɖo guy man lɛ́ɛ wlí ɛ din, yě ní bló dɛ̌dɛ̌, eo, togán bló dɛ̌dɛ̌ bó bló nǔ énɛ́, eo, wǎn yíyí sín han, asú ní se gbe nú asi, asi ní se gbe nú asú. Mi ɖɛ̌ mi nɔ ɖɔ énɛ́ ɖě dó han mɛ a? O nɔ kúkú ó ɖe, evo kúkú ó ɖe, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ un gbɛ́, é ci kɔ nú mi. Hwɛ ná ɖɔ ɖo mɛ énɛ́ jí élɔ́ ɖě mi ɖe ɔ́, hwɛ ná ɖɔ ní nyɛ nyɔ́ han ji wú kpa. Étɛ́wútu a ɖɔ mì ɖɔ ké ɖé, olú é ké nyɛ ná ji wǎn yí sín han? Étɛ́wútu gbɔ̌ hwɛ ga ná ɖɔ nyɛ ɖɔ ké wǎn yí sín han wɛ ná ji? Bɔ nyɔ̌nu gbɛ̌ towe lɛ́ɛ din ɔ́, yě ɖo amour, amour, amour wɛ ɖo, é wɛ xwedó yě, han ɖě ná hɛn fú ǎ é ɖó te ɔ́. Mi ɖɛ̌ mi nɔ ɖo kúhan kɛ́ɖɛ́ ji wɛ, mi nɔ ɖo kúhan, nǔblánúkún kɛ́ɖɛ́, nǔblánɔ wú sín han kɛ́ɖɛ́ ji wɛ, mɛ bǐ ná hu sín to ɔ́ mɛ mi ka ɖe a? Bɔ é ɖɔ mi ní ji han bó xo gǒgó hún ná ɖagbe bó xo musique ɖě mɛ bónú mɛ lɛ́ɛ ní se, bɔ mi ka lɛ́ vɔ wá din bó lɛ́ vɔ wá ɖo gɔ́ ce ylɔ́ bó mɛ hǔn. Dá Akpɔnɔ. Écoute-moi très bien. É nyɔ mɛ, artiste bien nɔ ɖó manager, enyí mi ɖó manager, mi zé manager ɖó, mi taguer manager mitɔn bó nyɛ ná ɖɔ. Mi taguer manager mitɔn má ɖɔ xó nú manager, ɖó un mɔ ɖɔ mi ɖésú mi kún sin ɖɔ xó. Mi taguer manager má ɖɔ xó. A tuun ɖɔ nyɛ kún sin ɖɔ xó có ba xó mi sín. Sɔ é cí ɖi staff ce ba numéro towe káká. Yě ylɔ́ we ɔ́, é cí ɖi a nɔ ɖɔ ké mɛ̌ wɛ a jí. Ní é ɖɔ nú we ɖɔ staff Sɛ́ná Noble tɔn wɛ ɔ́, a nɔ couper. Maintenant ɖe a tuun ɖɔ é tó. Sɛ́ná Noble sín staff ɔ́, yě nyí mɛ̌ hwɛ, mɛ e nyǐ ma ylɔ́ nyɛ. O nyaví ɖɛ lílɛ́ lílɛ́ ɖě wɛ ylɔ́ mì bó un ɖe ɖɔ tó jɛ ɖɛ, é lɛ́ ɖɛ kúkú wɛ gbɛmɛ bó mɔ é ɖo allô allô ɖɔ, é lɛ́ ɖɛ gbɔngbɔn, é lɛ́ vɔ ylɔ́ mì ɖé bɔ ná dó alɔ gbla mɛ n'i bó ɖe ɖɛ tɔn tɔn wɛ, ná dó alɔ gbla mɛ n'i, mi mɛ ó tiɔ nyí, mi mɛ ó ɖe bɛnu, é lɛ́ ylɔ́ mì ɖé bɔ ná dó alɔ gbla mɛ n'i, gbɔn ná dó alɔ nyɔ mɛ n'i bó ki ɖɛ tɔn tɔn li. Élɔ́ xó jɔ xó ɖɔ, mi ní ji han jɔ han, fan mitɔn lɛ́ɛ gbɛ́ xó jɔ xó ɖɔ, mi ji han jɔ han. Un mɔ ɖo gɔn ɖebi sɛ ɖɔ, o gbɛmɛ xó, gbɛmɛ xó é ci kɔ nú nyɛ ɖɔ. Nyɛ ɖɔ é ci kɔ nú mi. Nyɛ kunɔ má wá ɖɔ deux mots ɖé bó mlá nyi wɛ. O Ajǎ lɛ́ɛ wunya, ní hwenu mi conseiller artiste mitɔn ní ji han jɔ han bó ní ji han ɖagbe. Dá, có ba ná couper nǔ ɔ́. Wɛn ɖe a ɖo vidéo towe bló wɛ sɔ, a tuun ɖɔ un ja ɖě nu tɔn, a tumɔ a, Dá. Nǔ ɔ́ wɛ a ɖe tɔn hwɛ bɔ han é nyɔ́, é nyɔ́, a la mi ja ɖe han tɔn, mi mɛ 190 ɖo nǔ ɔ́ jí bó ji han kpɛɖé bónú è ní kpɔ́n, è ní se ɖɔ jí nǔ e ɖɔ ɖe ɔ́ kpɛ ce ma jɔ a jí. Non, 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 non. Écoute-moi, hwɛ ma sin commander mì nɛ́. A ma nyí nǔ élɔ́ ɖěbǔ bó ná commander mì nɛ́. Tu es sur mon live et puis tu me laisses parler. Je te donne rendez-vous tout à l'heure à partir de 18h. Bɔ nǔ e ɖɔ mi ɖe élɔ́. Parce que tu parles maintenant, je me suis tu, ma ɖɔ xó ɖěbǔ ɖɔ wɛ. Ní é ɖɔ han e ja tɔn din, bɔ fan lɛ́ɛ yi ɖótó han nǔgbó à partir de 18h. Bɔ è ma ná we raison, Dá, a nǎ yí mi ɖo portail towe dimanche. Je te jure. Nyɛ tɛ ɖo xwé bó nya se lɔjɔ lɔ a, nyɛ tɛ xwé bó nya se lɔjɔ a, ɖó nyɛ se Ajagbe ɖi bó nya se ɖevi ɔ́ sɛ, nyɛ tɛ xwé lɔ bó nya se lɔjɔ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ a, yě ní se, Ajǎ lɛ́ɛ ní se, nyɛ nya se a. Ba ɖe nyɛ nya ja nú ɔ́, nyɛ ná wá ji han ɖó gbe wɛ tɔn mɛ nú hwɛ wɛ a? Ba Aja o, mi mɛ Fɔn lɛ́ɛ nɔ ji han mlɔ yɔ, hwɛ ka ná gbɔn ma gbɔ jɛ ba fi ɖe mlɔ. O Dá, hwɛ han hwɛ ja ɖe tɔn hwɛ ní ji kpɛɖé ya, ní a sin bló répétition tɔn bó ji a. Bɔ Dá, je te convoque. Avocat gɔ́n din bó yi ɖɔ xó towe n'i. Je te convoque. Atɛjú ɖé gbe ɔ́ gosín mɛ. Je te laisse juste le samedi, le dimanche. Parce que nǔ ɖe a ɖɔ nú mi lɛ́ɛ ɖě kpékpé jɛ ce jí a. Tu dis maintenant que ɖe è ɖo guy man lɛ́ɛ wlí bɔ è nǎ ji han jɔ han. Nǔ e ɖɔ han tɔn ɖe wǎ yi ɖótó. A ɖɔ ɖe vidéo towe mɛ bó ɖɔ jɛ́n mɛ ɖé tɛ́, è ɖǒ ná ji wǎn yíyí sín han. È din a wǎ ɖo ɖɔ ké ɖé è wlí guy man lɛ́ɛ. Hwɛ ɖokpónɔ, xó nabí ɖɔ a ɖe? Ah, han, au moins han ko, artiste ɔ́ han ɖokpó wɛ nɔ ji a? A ji han ɖɔ, eo, a, eo, ɖe e ɖo guy man lɛ́ɛ wlí ɛ din, yě ní bló dɛ̌dɛ̌. Eo, togán bló dɛ̌dɛ̌ bó bló nǔ énɛ́. Eo, wǎn yíyí sín han. Asú ní se gbe nú asi, asi ní se gbe nú asú. Mi ɖɛ̌ mi nɔ ɖɔ énɛ́ ɖě dó han mɛ a? O nɔ kúkú ó ɖe, evo kúkú ó ɖe, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ un gbɛ́. É ci kɔ nú mi. Un ko we xɔ. Dá, jɛte sín live ɔ́ mɛ, un ko we xɔ. Mais rendez-vous à 18h. Juste après la sortie. Si tu as raison ou pas, nyɛ kpó fan lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ná mɔ retour ɖo fan lɛ́ɛ gɔ́n. Et puis après, nyɛ kpó hwɛ kpó, ní nyí nyɔ̌nu ɖé bó gosín to ɖé mɛ, en tout. Bɔ han e ji bo ja ɖe tɔn, au moins un ɖɔ, eo, fan ce lɛ́ɛ, un ji han ɖokpó, má bó bɛ́ han kpɛɖé bɔ è nǎ se, bɔ mɛ bǐ ná mɔ ɖɔ han élɔ́ gbɔn vo nú ɖě ɔ́, étɔn musique ɖě mi zé din ɔ́ é gbɔn vo nú ɖě ɔ́ ɖe mi nɔ xo ɔ́. Gbeɖé è nǎ mɔ mi sia. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.